Bix túun a beele'ex? Tene' ki'imak in wóol tu ka'atéen in jan tal tsikbal ta wéetele'ex yéetel le péektsil k beetik ti'al le k'iin bejla'a'. Taak in jan tsikbal túun ta wéetele'ex tu yo'olal le seten k'íilkab ku beetika', k ojele'exe' u k'iinil u yúuchul ichil le yáaxk'iin, le noj yáaxk'iin yanilo'ona'. Chéen ba'axe' ya'ab máax a'alike' le ooxoj ku beetik yéetel le k'íilkab ku beetik ti' le k'iino'oba', máanja'an chokojil, máanja'an ooxojil, ku kupkil le kéen ya'al u wéej chinil k'iine' wa u k'uchul k'iin chúumuk ka'ane', ma' tu béeytal u meyaj máak, ts'o'ok u náak óoltal, ts'o'ok u xul óoltal, ts'o'ok u seten ka'anal máak tumen ma' tu páajtal a mu'yajtik buka'aj chokojil le k'iino', buka'aj ooxojil, buka'aj k'íilkab. Ba'ax túun ku beetik le úuchben noolo'ob yéetel le k'íilkab ka'acho', bix u beetiko'ob, bix u kaláankuba'ob ti', bix ma' u náak óoltal le k'íilkab yéetel le ooxoj ti'ob ka'acho'? Tumen ka'ache' mina'an le xpikibo'. Bejla'e' yaan xpikib tu yotoch máako', ka ts'áaike' ka wilta'ale' wa ka wiltkabae', ku chan síistal yóol máak. Chéen ba'axe' ka'ach úucho' mina'an le ba'al je'elo'. Le ka'ach úucho' ba'ax ku beeta'ale' u yantal máak tu'ux yaan ja', tu'ux yaan ts'ono'ot, u meyaj máak tu paach ts'ono'ot, tu paach tu'ux yaan ja'. Ts'o'okole' le úuchben noolo'ob ka'ach xano', ma'atech u kíinsiko'ob k'áax tu'ux kajakbalo'ob, ma'atech u kíinsiko'ob k'áax tu paach yotoch, ma'atech u kíinsik k'áax tu paach u kaajal. Tak tu walkilila' ya'ab mejen kaajo'obe' wa yaan mejen kaajo'obe' u ts'aamo'ob u t'aanile' ma' u kíinsa'al k'áax tu bak' paach le kaajo'. U p'ata'an jump'éel noj kúuchil tu'ux ku yantal le k'áax uti'al u síis óoltal yéetel le choko k'iina'. Ts'o'okole' le k'áax ku p'áatal, le noj k'áax ku p'áatal tu paach le kaajo' ku yáantik xan máake' wa ku yáantik kaaje' ti'al ma' u ja'ats'al tumen chak ik'al. U láak' ba'ax ku beeta'al ti'al ma' u xul óoltal le k'íilkabo', leti'e' najo'ob ka'acho', u yóok'ol le najo'obo' xa'an ku ts'a'abli', ma' bey bejla'e' ku ts'a'abal, ku nojkíinta'al le láminao'. Lelo' kéen chokochajak k'iine' ku chokotal xan, ku póokik máak. Ma' bey xan le xa'anil najo'ob ka'acho', lelo' jach síis óol je' ba'ax súutukil ka yanak máake', chéen a t'ink a k'aane' ka chan wúumbale' ka síistal. U láak' ba'ax ku beeta'al tumen le nukuch máako'ob ka'acho' ku k'a'abéetkunsiko'ob chúuj. Le chúujo' jach páaybe'en ka'achi', ku pa'ak'al, ku meyajta'al ti'al u bisa'al ja' ich kool. Tuláakal le máako'ob ka'acho' chúuj ku k'a'abéetkunsiko'ob tumen le chúujo' kex wa choko k'iine', kex wa bixe' ma' tu chokotal u ja'il. Le ku k'a'abéetkunsa'al, jach ma'alob ka'achi', ts'o'okole' ma' tu p'áatal ti'al u k'askúunt le lu'umo', le kéen k'asake', le kéen pa'axake' ku la'abal, ku la'abale' ku suut lu'umil. Ma' bey le ba'alo'ob bejla'e' xplástico, lelo' le kéen k'asake' ku p'áatal te' yóok'ol lu'umo', ku k'askúuntik le xki'ichpan lu'umo'. U láak' ba'ax ku beetik le nukuch wíiniko'ob ka'acho', jump'éel noj ba'al tu'ux ku beeta'al le jiit' ka'acho', tu'ux ku beeta'al p'óok, tu'ux ku beeta'al míis, tu'ux ku beeta'al le ba'axo'ob ku k'a'abéettal ti' máak je'el bix le póopo'. Le jiit' ku beeta'al ka'ach úucho', le ko'olelo'obo' te' tu kaajil, tu noj kaajilo'obe' le u péetlu'umil Yucatana', je'el bix Ticul, je'el bix Muna, je'el bix Oxkutzcab, je'el bix Tekax, ki yoklo'ob túun ich sajkabe'. Te' ku bino'ob jiit'i' tumen te'elo' ma' choko k'iini', ma' k'íilkabi', síis óol, te' ku p'atko'ob le xa'ano' ti'al ka páatak u jiit'o'ob. Tuláakal le ba'alo'ob je'ela' le suuka'an u beeta'al tumen le úuchben nukuch máako'obo', le úuchben nukuch wíiniko'obo', bey u yáantkuba'ob ti'al le yáaxk'iinilo', ti'al le ooxojo', ti'al le k'íilkabilo'. Chéen ba'ax túune' ki ya'aliko'ob xane', yaan máax a'alik bejla'e', le k'iin ku beetik bejla'a' ma' leti'e' jach choko k'iin je'ex ka'ach, bejla'a' ku yúuchula' ma' bey ka'ach úuchi'. Ka'ach úuche' jaaj xan choko k'iin chéen ba'axe' ma' jach táaj choko je'exe' ku yúuchul bejla'a'. Bejla'e' kéen ya'al u k'uchul k'iin chúumuk ka'ane' ts'o'ok u p'áatal ma' tu páajtal u meyaj máak. Ki ya'alik túune' le máako'ob xokik wa ka'ansik wa xak'lik le t'aano'ob je'ela' wa le k'ajóolalilo'ob je'ela'. Ki ya'aliko'obe' le ba'ax ku yúuchul bejla'a' tun k'oja'ankunta'al le yóok'ol kaaba', u k'aaba' ya'aliko'ob ich kastlane' cambio climático, bey u ya'aliko'ob. To'one' k tuklike' táan u k'oja'ankunsa'al yóok'ol kaab tumen le yáaxk'iinilo' ku jach chowaktal, ku jach yaatal, ku jach taamtal. Le cháakilo' ma' tu k'uchul tu k'iin. Je'el bix bejla'e' u ts'o'ok 3 u k'iinil mayo, ka'ach úuche' ku ya'ala'ale' tu 3 k'iinil mayoe' jach páaybe'en u taal cháak. Bejla'e' ma' táan, tak le ch'íich'o'obo' ku sa'atal yóolo'ob, ma' tu jach na'atko'ob tu beele' ba'ax k'iin u káajal le luk cháak suuka'an u káajal u k'áaxal ti' jump'éel k'iin ojela'ano'. Le beetik túune' le tsikbal kin taasik bejla'e' ti'al k ilike'exe' wa jaaj le ba'ax ku yúuchula' wa bix a wilike'ex te'ex te' tu'ux kaja'ane'exo'. Páaybe'en k ilik wa jaaj táan u k'oja'ankunta'al le yóok'ol kaaba'. To'one' k tuklike' wa bey u yúuchulo' k'a'abéet suut k ch'a'achi'it tu ka'atéen le yuumtsilo'obo', le Yuum Cháako', le Yuum Iik'o', le Yuum K'áaxo', páaybe'en u ch'a'achi'ita'al tumen maaya kaaj. Leti' túun le chan tuukul yéetel le chan péektsil kin taasik te'ex bejla'a'. Jach ki'imak in wóol, je' k ikuba'ex tak tu jeel k'iine'. Níib óolal.